Chin to sayno' nah. De seguro mas kukumpasem nah. Tanh xinhul an. Kata hijo, kata ya'. Xhin timburro la, k'anch'an onh, tom ma ano ya' xhi. Ya, wixhtaj, hach ti' la. Aya ki toto ay mak ohtaj. Machoj. Hach ti'xa ta wil son, machoj wohtaj b'ay ti' tu'. Wixhtaj to. O, Chepe. Sini. Kam tok'o pe'. Xinhul an wixhtaj, xinhul an. Ya, mataj ni chuma. Machoj. Wal ni, wal ni la. Wa' eloj xilinh wi' ay. Mataj ni chuma. Tol ay ni'an taj lolo' al xhi anma yixato. Xana, ni'an ala, xhi ka' yul peyab' makam ayach. Ya, ya, tonh ni wixhtaj. Ay kan ko tinay? To saber k'ay nah juntan, to xa kolek'ti'al an, to xa chonh ek' yul kaye, okan, ta yul b'oti, tom xhek' yul b'o pechin. Ya. O, Chepe tu' hawohtaj b'ay tu' ay. Ya' tu' to xhonh ek' ay kaxhonh to kel tu'. Mam to kay tu'. Xhib'anh ya' tu' Dios. Entonces kay b'ito ti', hal sap axh xa. Tita hune' elilu tu'. Chala tu', chal tu'. Ti' tato xhonh hawit yan mu hach. Machi, mat wohtajoj, machi. Ya' hata' mudo, ya' hata'. Ya kaya, ya kaya. Kaya xwala ya'. Tonh. Ha' chawa' trato, ha' chawa' trato. Tonh su wa ke ni. Tonh chaltu' wixhtaj, tonh wixhtaj, tonh. Kuna to, kuna to chonh ap tu', kuna to chonh ap tu'. Chawila wey kay hom. To hana chin ya. Oy, kumare. Ya, amor necio ti' tu'. Ha' hune' kumpare ti' halte. Chawila lek kay hom. Wixh, xhalom nanko la. Tita hune' kay, wal ni yala tila. Hune' ti'. To ti' kay, kay ti'. Kay to ni. Mata kay o k'ule. Ay, ay. Ay no', ay no', ay no' burro la. Ay no' burro la. Ay no' la. Awil ti', awil ti', awil ti'. Wixhtaj José. Oy, xawa'e. Tita macha pax ispor. Mach chawe pak ya' hom. Mami, chawa'e chakanh. O, to no'. Chakanh, chwala. Tanh mach chiwil ate chala. Ay, ay. Chawa hom. Chawa. Ayonh itwan la hom. K'ul yinh xiyo te' burro tanhan pasko. Hani wixhtaj hom, hani. Ya. Mato chihala ixta chihuli, ma mach huli la, ya no, a las 5. Echan ta pocho. Pocho mi botas ti', borrachero, cruda ye, mama. Tanh xawani no', ya ni nano. Nah xhi, pax lo xilinh. Tanh kan lo b'en no' ta. Ay Dios, saca mam, mach huli. Kan no', ya. Niman chawute taj, niman chawute taj. Wixhtaj, yato, ya, ya, qué suerte, trato watx' la hom, ya. O, toma, ya, mach, a las 6 de la mañana, por eso maytaj xhmulete. Mach xhinb'e munil. Wanh pal konho. Siquiera xhinb'e yo, xhi an mach chala. O ya, mach te chala ya, tom mach medio. Chawila. Chalo hun vuelta yi xawi, chalom katya' nina pax. Tinanh mach acaso xa wal hune' poxa xan tz'ole pax kalanh ano. Antaj de es por chi yo solas que kay tu' ni chawila. Elio. Ya, chasto. Mancha. Chasto hinga, chasto hinga. Wixhtaj, mach, tom chin to munil hekal an, xa chin to munil, yo estoy timburro an. Ya, macha paxto no hecho. Pero un favor, salida tila. Kami, salida, tom. Yo timburro, mach chin to yo hekal an to. Machoj ni b'elsa, chasta chalo. Kaswatx' grado b'aro ticho. Ay wom tu' xhi. B'ay sa wom tu'? En baño. Hey, tonh wixhtaj, hombres. Ya, b'ay tu' xakan kulus taj parque, kulus taj chixwab'e. Ay, xakan. Manto ay ta, chalo kita la yinh we. Chawa, naj chawal chi. Chawab', ya mano. Niman, niman chawute. Porque a la gente como. Ya, mach chanhwan no', mach chanhwan no'. A, kowanina wa tu'. Awa no', yeto awa ye no'. Chanhwan no', yet chila, wila, wila no'. Ha' tu' mach chanhwan no'. Hilwe el no'. Chot, awa no'. Chawa no'. Kola no', kumpa, kumpa. Chepe, pax ni sala. Oye, kumpa. Chepe, pax ni sala. Kan to k'ul, hombre. Ya, wal nah machi, ay ta ya. Kaw no'. Chale tu', 3-0 kan. Machoj, no estacionar. Por eso 3-0-0. Número fijo, kaw ta Napoli. O 700. Mat wohtaj hayin. La, tila, incha yahilo. K'ul xhan la. Ay, se parte pon. Ay, se parte pon. Tamara komi che. Ya. Alegre, salado. Wala, axa lo xhi chan, igual. Mami, chat ya' burro. Ay, kan ya' la esquina. Mami. Ah, ya. Tampoco k'ul hil ni tila. Ya, alegre. Ya, alegre tu', chonh hul kanoj ti'. Chonh to ka, xhi yin salo, ta hay techo, ta hay techo, koko lina. Ay tu', ayala, le pusiste mo gana. Kita la ti' hom. Chawil te' foto hom. Mache yawal. Hombre. Ay, ya la yo. Awa' kan witz'inh an. Mami. Chila, chila. Mach tom burro nan an̈ ko ti', om. Ay tu'. Kata tu'la. Ay xin, ay no' burro tu'. Ay tu', hombre. Ay tu'la. Xawil tu'. Tu'la, tu'la. Es que tu'la. Favor xin. Hato xin, hombres. Elan̈, elan̈. Listo ya. Elan̈, elan̈. Esto. Papito chulo. Ay, ya. Ya, ya. Elan̈, elan̈, elan̈. Xin. Elan̈, hombres. Toma, toma. Ay, mula. Ay, no, toma, eso. Mach, mach, yala. Ya. Ay, tu' ya. Elan̈, elan̈. Hombre. Matxa, macho, hin burro ti'. Man xawak'oj hin burro ti', tom hin suegro han. Ah, ya' suegro. Ah, suegro, chal. Chawila, chawal ya' suegro, wuẍtaj. Ala, ya. Kaw taxin yerno han, wuẍtaj, haka' hawalni tu'. Ay Dios, hawil. Aja, chawab'e. Ya, macho ya'. Ya, kan ta yala. Ay, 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 ay. Tu'. Hawen, hawen. Lahan on̈ yet kowa' chawute kanoj. ¡Vámonos! Wal ti' matxa chon̈ hul han. Ay. Chawa' hune' sal de silla tu', chawa' ko. B'elan̈wej, aytaxka hak'ul. B'elan̈wej om, chawute ko han, b'elan̈ om, ay mak ch'okiloj. Medicina. Mach ko chayeloj ixnam. Es que amor ti' to ko'an̈ xin tu', macho ya'. Oh, polvo. An̈ amor ti', an̈ amor ti'. Oh, macho ya'. Ta an̈ tik amor ti'. Maxto ko gastritis yu ixnam, salado, tom chinwa' han. Xawila. Ayto nan. Macho, mat gastritisoj. Mat gastritisoj. Artritis. Artritis. Xawila hasta hune', hasta hune', macho xin ya'. X'eli, xa ay hawet. Ya, mach k'ul ya' hawet, om. Mach xin. Bueno. Kowa' nino' ya', om. Nino'. Wuẍtaj, kowa' nino' ya'. Clave uno. Es más. Más clave uno. Presidente ya' Eli. Eso, presidente ya'. Kan wahan, wuẍtaj, mach kan wahan. Wa' nino', ni'an guitarra ti' han. Ay, otra cosa. Xawilo sa'. Ay, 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 xawil. Xawil wahan, hombre. Ey, tom chwil han, om. Lan̈an ẍab'uchlax ti'. Solo wa'. Mak anoj. Macho, calambre kan. Bueno, wuẍtaj. Hayon̈ ti'. Es más. Hayon̈ ti', hayon̈ ti'. Ay, chon̈ to xin, wuẍtaj. Ta ay mak chi ti', hombre, ta ay mak. Xawil ti'. Tan loco. Bueno, wuẍtaj. Hayon̈ ti', hayon̈ to yam mak ti'. Kat kam ti', ay ch'en carro. Ay ch'en carro. Ay ch'en carro. Xin, wuẍtaj. Chilni yato tu', wuẍtaj. Ya, chin hin k'ul han, ya'. Alivio, alivio. Chin hin k'ul han, hombre. Chawab'e, hombre. Bueno, hayin ti', hin k'ul han. Hayin ti', ya, mach. Mach. Ta lahan hak'ul xin. Es bicho. Es bicho. Matxa, ya, watx'. Watx' xa, watx' xa. Maẍtaj. Maẍtaj. Ah, ya, como conquista wilni, walni naj wet. Matxa chawala, ya', wixal, ta wixal chay. Mach txum ix ẍab' sub'al, mach txum. Lan̈an ix yet ti'la. Ha ni chal tu'. Ay, wuẍtaj. Ay, ha ti'la. Ayto, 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 ayto. Mam, mam, chon̈ to han. Carro ti', wuẍtaj, om. Este. Tokan̈, tokan̈. Ya, ya. Macho ya'. Ay, ay, ay. Tzab' no' burro, chata, chata, wal. Tzab' no', tzab' no', tzab' no', tzab' no'. Kata ti'la, burro. Tzab' no', tzab' no'. Wal. Tzab' no' burro. Ay, wuẍtaj, hombre. Mach chawak' no' ti'la. Ah, ya. Ila, ta mach kotzab' no', xto no'. Ay Dios. Seguro hunun pata, ta kan no' ni' burro tu'. Pero ta ay yip, to mach hinpa, maẍtaj xtokan̈ no'. Ah, maẍtaj xtokan̈ no'. Chawala. Ya, wuẍtaj. Tz'on̈an̈wej nino', tz'on̈an̈wej tu'la, om. Tu'la. Ay, tu'la. Hak'ul tu'. Ya, ya. Matxa hak'ul ti', wab'e. Katawej. Hin k'ul han. Hin k'ul han, ya'. Hak'ul. Hak'ul, wab'e. Okan̈wej, om, okan̈wej. Triste yali. Cheyab'e icham, cheyab'e icham. Ab'e icham. Sam sa'. Cuánto hin k'ul han. Asi' xin. Ya, mano, xin. Tz'on̈an̈wej xin. Tz'on̈an̈. Pale witz, Tz'ikinte' b'ay ay ya' ti'. Tz'ikinte'. Para b'ay tz'inte' xin. Ay, b'ay tz'inte'. Kami ay te' tz'inte' tu', Tz'ikinte'. Ab' ayxa la. Ab' talantik yekanh ya' ti' hom, saber ta yeli. Wal tu' más jota jo. La tu' ab' ch'ay ch'en avión, ch'en avión de chorro. Cheyila, ab' ch'ay kayo ya' komam, hombre, cheyila, hombre. Kocha hayo, cha historia tu'. Historia. Saber ta tanhe swal paxoj ta k'ulch'an ni cho. K'al ya' ta heb' ya', cho, ay sik'alomal, wuxhtaj, Tz'ikinte' ti'. Alo male ya', oh, ya'. Ala. Ta inab'e, wuxhtaj, ta chinokotoj alkalil konhob' han. Hak' mi chinwute wala. Paisanos. Kata, wixal, kata, kata, kata. Oh, ya'. Ya' tu' primera dama tu'. Primera dama. Wa practicar han hom, wa practicar han. Paisanos. Paisanos. Vecinos. Vecinos. Pueblo de Jacaltenango. Pueblo de Jacaltenango. Pueblo de Tz'ikinte' de San Marcos. Pueblo de Tz'ikinte' de San Marcos. Ha, kinh chimi han, cho, cheyab'e, bota. Ha, xa kuxh ti' han, cho. ¡La gran! Xako bota tawinh an, macha. Xako bota. Maka botas. ¡Ala! Cheyil, hom, cheyil, hom, cheyil, hom. Ah, ay stak'a hinburra han. Ah, stxum no' ta lek'ti'al chiwala. Paxanh elkanh no', cho. Ah, listo. Kata, chawal tu', kata tawinh han, yaj ta chawal tu' xob' hak'ul. Matxa, matxa xob' ink'ul han. Accidente hun tu', accidente. Mach chaxiwi, hombre. Primera dama ti', palanhe ya', kanoj ya'. Machi no' alimento chawa'te, ta wixal. Oh, nhanhe ch'ayk'ay kanoj ya'. Nhanhe ch'ayk'ay. Cheyab'e, hom. Cheyil no' burro, cheyil no' burro. Cheyil no'. Machoj ti' ta ay sam xob' hak'ul yuto ch'ay sam no'. Cheyab'e tzet chwal han, hom. Es to wej, hom. Ay, kinh xhi ay pak'le bola. Ay, paxi bola ni. Tonh ab' han, tonh ab' han, tonh ab' han. Ani, hanh hin. Hab'a mata sa kosu ani. Bueno. Bueno, ani, yali kopropuesta tu' ya', helmi toko, hom. K'ulch'an hom, pero hachxan vicepresidente. Hach ti'. Ah, síndico. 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 Síndico primero. Síndico primero. Ayudante de síndico. Síndico segundo. Alkal naj xin. Y hach ti'. Kab' alkal naj. Ya', chim hato. Toca vos. Ah, toka. Hach ti'. Alto, siete, son familia. Ah, ya', bota alem. El basurero. Hach ti', hach ti'. Comisario. El comisario. Gol de acá, gol de acá. Hach ti' guardabosque. Oh, eso, eso. Hach ti', eso. Wixal. Policía de tránsito. Tesorera. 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 Toka ni xanhe. Oh, ya' komam, tesorero ya'. Acá con tesorera. Ah, bueno. Tesorera. Ya' komam ay yib'anh ti' xin, tzet xute to ya'. ¿Ah? Ya' komam ay tu' yib'anh ti', tzet xute to ya'. Yaja' tzet jute wej, wuxhtaj, saq'al je kanoj paxoj xin. Hani chonhmeltzoj. Tonh pax. Ya', meltzoj, tonhwej, hom. Tonhwej hatoj, cho. Claro xwal han, tom sab'to chinto munil han. Ay nan tanh xwal tet han. Yaja' tzet chinwute paxoj ab' hato ti'. Chinpax tinh hinburra, pero. Ya' asa' hun kale ti' tet te' to la, wuxhtaj, machoj. Ay na hinburra. Tonh, ti' kam chal tu'. Kanh tonhwej, hom. Ya', wa' kanh, Toka hinburra. kanh, kanh, kanh. Ah, wak'axa wale. Yaja' stak'a hintoj no' matxa. No, hombre. Kaw tu' paxa winh pal ni, ya'. Anh wali tamasi no'. Ana to ti' ka kanh ya'. Chach anakanh man, chach anakanh man. Oh, kaw xhli. Kaw chach ana cantina. Bueno, wuxhtaj. B'ela, wixal, kanh jalan. Mato haya' tol. B'ela, wixal, b'ela. Kuya chokate. Matxa chawa'te tato nihan sagrado q'ab' ti'. Wixal ti' han xjoche xan, wuxhtaj. Oh, tinanh ya'. Tala xo tz'ab'okanh pali kanab'i. Ay, Dios. Oh, yaja' ta chatz'oh sq'ab', xtz'oh pax sq'ab' ya' mam ijb'il ti' la. Oh, pax sq'ab' ya' ti' la. Ti' la xin, wuxhtaj. Oh, pax sq'ab' ya' ti' la. Txote wej kob'a, chitam, ilo, tz'ab'o. Kelan sami cha ab' cho ta puerco al. Mas to así ko. Yaj ta chatz'oh ab'e, tz'oh pax wet ya'. Machoj, wuxhtaj. Txote wej kob'a. Toka no' burro pax. Toka no'. Xwal teyet han. Xwal teyet han. Sab' saq'alil ya', yilal heyuk'u, yilal heyuk'u. Ay, ya' más sa estelaj no'. Ay, kasi was aloj ya' paxoj xin ab' ti' telaj no'. Anhk'ul ay no' tu' yaj sab' chonhto tz'ikin tek'al xukan contrato ye te' wi'. Yaj ewi xonhto. Yaja' como yuxinto chon haninan, como haktu' xute halni. Xo haya' a las 8 último xa xab'ni pax kanoj. Ay, si no wa' trato han, wala saq'al por xa chawuk'i. Tonh xin hawa'kale. K'ol nihab'a, cho, tzet. Ay, ya' wala ti', kolka chawuta como wuxhtaj ya' ti'. Ah, hay que ver, hay que ver, hay que ver. Te' ayo cruda. Oh, ya' kanh, ya'. Tinanh chonhokoj yalanh. Chonhto. Mac yalan̈ tu'. Tu' yalan̈. Yalan̈ ya'. Ah, como ta ya' ti' chon̈oc yalan̈. Elcanab ya', wohtaj hun beti', mach yeli. Machoj. Hun beti' mach wohtajoj. Mach wohtajoj. Hun te' machoj. Han̈c'an̈e isbi wohtajan. ¿Tzet isbi hun beti'? Wuẍtaj, machoj. Ton̈ wixal, ton̈, ton̈. Yaj matxa chak'en̈ yet tx'ixubal xa ali. Chon̈apnoj cho', emantaj ixcot'un̈ba naj, hecalto ixt'un̈i naj wuẍtaj. Ton̈wej, ton̈, ton̈ auxiliatura. Ton̈wej auxiliatura. Ton̈, ton̈, ton̈wej, coc'an naj, yaj como ta machoj chal ebya' cho', ta chal ebya' ta loco ebnaj, walni cho', chon̈to yul auxiliadora, walni, ti' auxiliatura. Ah, ton̈wej wuẍtaj, ton̈wej, ton̈wej. Ton̈, ton̈, ton̈. Ayto, ayto, jila bay chon̈apnoj. Bay maẍto. Cho', san, cho', san. Ya', la vi. Ton̈wej, ton̈wej. Ton̈, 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 ton̈. Mac yohtaj bay ta ya', mach chin̈e yajohan. Cheyila cho', cheyila, cheyila. Eh, cuma. Jila cho'. Jila, yebal te' quitarra, ta ay te' chute. Oh, wa chico, ya'. Ay, cheyila cho', cheyila. Machoj. Ay, wela, ay, wela. Ta machoj, con que mata chupa, quita la. To yatax poto te' tz'uha. Mac ni hati' cho', mac ni hati'. Ay, wuẍtaj cho', wuẍtaj cho'. Ay cho', tol ay, ay, ay. Ay, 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 chohwejey, chohwejey. Mach wabehan, mach chabe, mach yel intxiquinan, mach yel intxiquinan. Mach yel hatxiquin. Wuẍtaj, ton̈ cho'wan. Tzet burro al yeoj ti' cho'. Ton̈wej, ton̈wej. Ya', cho', ta chute. Ah, cho'. Ton̈wej cho', ton̈wej. Chichalom. Sa, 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 sa. Ton̈wej, ton̈wej. Ton̈wej, ton̈wej, ton̈wej. Wuẍtaj, tzet chawu om. Xacanintoan cho', wal ti' a tu' tinyusan. Ta wey om. Ini pang naj. C'am ya', hombres. Oh ya', ocoj ma cha wuẍtaj. Hac ti'la, ocan̈ yoj ya'. To, to, ocan̈ yoj ya'. Ton̈ wuẍtaj. Wal ti' xacanoj ya'. Hal ta can mudo al cho'. Chawe hon̈ welah habtaboj can̈e, yacto calon̈wehan, hombre. Ak'toj te' quitarra tu', ak'toj te' quitarra. Ak'toj yictaj ya', can chan ya'. Ak'toj te' son, mi chal, ak'toj te' son. Ak'toj te' son. Ya' ti' machoj ta oma, ay chal encargue ti'. Ah, ta caketu' abi, chin gustahan canab, chon̈to paxoj, chal tu'. Ya', ay, bila cho', mato isco calninoj jet ti' ya', cocalninoj jet ti' ya'. Machoj aninoj. Yala chiyu cua. Ay, co chan tioẍ inti' ya'. Ay ta habe San Marcos, ebix ak'ni jet wuẍtaj. Puro amor. Yaj co' isbabeyal ni'an chawul c'oto chocoj chiya'. Apa. Apa. Kasih dia. Ya mi ta machoj impresión. La presión tu', ay xa ta can naj ti'. Machoj, machoj. Machoj, machoj, ton̈wej, ton̈wej an. Ton̈wej, ton̈wej. Tzet coc'anaj tom, coaster ma combi. Machoj, machoj. Ta hunu limusina. Machoj, machoj, coc'an Toyota, machoj, coc'an Toyota. Picop machoj. Hunu coaster, hunu coaster. Hunu coaster tu', to pulman. Coaster. Ya', al hac'ul, ya', al hac'ul. Towej. Ay, machoj. Towej, towej. Tina ya' semana, hombre. Cho', cho', cho'. Jila, jila, uskale. Tula tu', cam beltula, beltula, bay tu'. Dios, amudo la cho', tan beltula. Tula, winpaxcoj teyin̈an. Chicanoj. Hayi, com can̈e, ya', wohtajan, wohtajan. Más camonte hay con las leyes. Chawila, chawila. Ya', ya' la. Maẍin tzet c'anto, maẍin tzet hala wuẍtaj tet. Ya', claro xala, claro xala. Picop machoj, picop machoj, machoj, machoj. Ayto no' burro. Machoj, machoj. Hawet burro lal chawala ti'. As, elcan no' burro tu', machoj. Hunu coaster. Limusina, hac'ul tu'. Ma picop, gusto pohoj yu cocham. Hac'ul tu' coaster. Hac ti' hala, chon̈octoj, ay hunu mac listo ch'ocpaxtoj win̈an. Wixal, yet chon̈octoj la, chawi'acan̈ hachan̈, chayebi chawich'i. Oh, yaj mach quexpalcoj no', wixal, nasawen inpaxan, hawohtaj can̈ hun tu' delicado. Tila wixal, chawute tin sach'al comam tu' ac'ti'la. Oh, eso. Ac'tu'. Te', oh, ta co chi. Va una istia. Ton̈, ton̈. Mamin. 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 Ta. Mamin. Mamin. Chapiyecan lec'oj coc'am tom. Ya' wuẍtaj, niman chawute, niman chawute hac'ul jin̈an wuẍtaj. Chon̈tita xin, n̈ohan̈ on̈. Cho', jec'ojan̈. Cho', niẍ halehan wuẍtaj. Tzet meyale wuẍtaj. Ya', cowatx'en ixcoxuta tet, xa jaltohan wuẍtaj, yato ay itz'ak. Xon̈tx'ixwihan hombres, matxa cano no' niẍtej burro xon̈ecan, halan eyaj. A, wuẍtaj, te'an xawute, yabe tz'iquin te' wuẍtaj, bete wuẍtaj tu', ayto no' niẍtej nok' tu'. Hac tu' xu cotitan wuẍtaj, yaj ta woche xi'cantohan. Cak tzala isc'ul juẍtajan, chielpaxc'al no' burro jetan. Yunto hulelta chawon̈ hacolna an wuẍtaj, chawak' hunu ayuda jin̈an. Chal tola napax hunu viaje jet, jec'tohan. Hunu picop machoj, machoj, machoj. Ten, ten. Coaster. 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 Coaster, coaster. Machoj, limusina. Hombre, ta chawak' favor jin̈an. Machoj, ha hun tu' avión. Hunu avión. Adi machoj ya', avión ya'. Machoj ya', wuẍ, ya'. Ba, ya' limusina chawa'. Chawilcan hinc'ul. Oh, chawilcan hinc'ul, machoj, ta ay ta hasat ni ya'. Machoj, hunu limo. Oh, wuẍtaj, tin chawu chawalni. Ya', caw man̈ tx'ibni sat, xa chute eba om. Yul hunu troca chex jatoj. Oh, troca, chawal. Ta cho' ya'. Ni maẍta. Ya', abi. Maẍtic'a mo chalto wuẍtaj, yiban̈tic'a burro chexmeltzoj. Taj, wal ti' jetan, wal ti' tan tamata. Ayah, te' wic patio, ya'. Machi, tol ay no' burro hinc'ul. Machoj, hunu picop tu' xin wuẍtaj, ta chawa'an favor.